Hello guys. Kan fe tumna tak chu Kangsuri Fall a nih a. Kangsuri Fall chu kan la tlung naw a. Tuhin Nongpoh lai kan um a nih. Kan la chawl, breakfast kan fak a. A dei le, a dei em leiin kan zakhulum hai te. Lai hi an bazar khel lai a nih a. A boruok hi hoi khawp el a, sum pai zing dim dim a. Motor ei khal chu a dei a, ei um ṭawk ṭawk chun a dei bek bek chuong naw chuong taluo chun. Ka ruolhai le tuhin breakfast kan fak lai ta. Hi ka ruolpa, ka ruolhai breakfast. Breakfast hi fazau kan ta kan breakfast hi. Chana, porota, thingpui. Fazau kan ta kan suk naw vang vang ding a nih. Kan la zuk chawl a. Hi ngai, kan motor chu hai. Ngai ka ruolhai ni. Sung chu um naw thei naw. Vai druv zo ti. Hey, Panar. See no, say hi no once. Hi vai Mark. Hello. Now we have reached, what is the name of this place? Let's say Umiam. Umiam, yeah. Now we are going to Jowai. Where we are going? Now we are going to Jowai. I forgot the name. Krangsuri. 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 Tu tak hin Silchar viewpoint an ti lak. Lam kawia, kawia lai kan suk tlung a, tan zin lak ve la. A boruok khawm an hoi. A nuam khawp mai. Chun, hi vai ka ruolhai tan in la ka. A kawi thei le ni lai hi. Hi keini kan na. Kei kan na. A hmun chu kan tlung tep ta. Silok sunga engine chu a pui tla khawp el a. A chang le dei vat, a chang le lum vat. Nikita dei ti naw. An zakhulum le. An zakhulum mai hak to lan te ngai ka ruolhai. Hi khawm hi. A zi chu a sek deu a mai. Hi guys. Jowai. Kan tlung dep, kan fe ta, Kangsuri kan tlung mek ta. A dei dan chu hril ngai nam naw. December tlang thum a nih. A rap nak sum pai la ka nih, nawk ka nih. Ni ka ruolpa. Driving, driver sense. Ruolhai pa. Ai ya, sorry. Okay, don't focus in camera. So, a so kan ruolhai. A scenery khawm a mawi, en khawm a nawi, dei khawm a dei, a dei dan chu ngai na, um tu tok tu ni. Kan inthin dar dar el ni. Sum pai a, sum pai lak. Sum pai lak zing vong rap lak. Kan fe tumna a dei le ni December. A rap lak. Hey, hi guys. Hi Mark. Hi. Ngai lak hi. Dutu sam dei lo man ti zong hai. Kangsuri phak hma ni lai. Ara. Ara sum pai tam dan hi. Sum pai tam dan chu rap lak kan hma char kan hmu thei. Thil dang kan hmu thei naw re. A heavy le ni. Homestay kan zonga kan bui, homestay tlungna ding kan zonga kan bui le ni ka ruolhai le. Eng taka man ngai tu ni. Hi vai. Scenery. A mawi le ni. Hi va sum ri ka ri hi ka dung pal hlang vong a na. A ten chu den tho ni ki khan. Lam khawm hmun tak. Hi kan homestay umna tum suna. Beisei danin, an hoi chu ei ring ngei na. Ruhi a, ka ruolhai. Hi room hi, an mi book puia, sang le zanga an ta. Hi sang le zanga an tia. Hang en tir ka ti sia, mi pali kan um ding a na room khat a sang le zanga chang ta. In man chun man le ni. Hi. Hi ni sim sok sok hi. In kan zal kan. Tuhin, Kangsuri panin kan suk nawk ding a ta na, Kangsuri waterfall chu va hmu ngei kan tum a. Chun Phepe Fall ka hmu kan tum a, ka hriet a Phepe Fall kan hmu hman dim. A hla deu an ti leiin. Hoi le ni thli rang vang vang a dei hiu hiu bok. Nice weather. A ni tawp a nih. I love a weather hi. I love it. A ni tawp a nih. Kangsuri chu kan fe ta, a hmun kan tlung ta. Lampuia tu khan 1 KM an tia kan fe mek a. A lam mi ṭha naw khawp el a. Oh, traffic jam chu kan la fe naw, kan fe mek chu le. Beisei danin sum pai chu a zing ring um naw a. A ti kha clear deuin ei hmu ring um le hi. A dei ta lu, lo en ro. Mina hoi chu, par chun lo par met ne, football an indik tawl bawk a, ṭhat, an field ṭhat ta saw, car fan saw te, hoi ta dik saw. Kangsuri waterfall lai hin motor entry um hlak a, hi motor entry hi pakhata 30 a nih. Kan tlung ta a, hi zo hin trekking kan thaw kan ta, chu trekking kan thaw met kan ta, chu zo chun Kangsuri Fall kan fe ding a nih. There one. What, you don't want to click picture or what? Tuhin a lampui chu kan fe mek a. Hi, what is the waterfall name? I forgot again. Kangsuri. Kangsuri waterfall. Kangsuri. A lam hi a ṭha naw hle a nih. Clear. Suri means snow. A lampui an lo siem a, an hoi tap tap hle a nih. Lo nghak khawmna, lo nghak khawmna chu a ni. Zuk view ei tih. Because of rain. Khu pa khu Kangsuri Fall an ti chu. A tui lo bal lai tak a na, poi hle a nih. Iengtin am ei sil ta ding. A umna vel hi an hoi reng a nih a. Ka thaw chak hle a nih. Voi nei thaw ding khu va khun. Khu va khun cha dei ta. Chu ning nei fe thlin nawk ding. A na chu. A na chu kei mihriem pain ka ṭi hi un ti chu ta tuman zip line chu. A sei bawk, an sang bawk, ṭi um bawk. Fe chu ka fe nuom el. Chu dei chun Kangsuri waterfall-a kan fe lem an ta. Kangsuri waterfall an ti chu a na hi. Ruo lo sur nasa taluo lei khan a bal vawng a tui. Ruo lo sur nasa taluo a. A tui a bal vawng lei khan hmu ding um ta naw tina a ni chu. Hoi thaw a nih. An hril dan chun dei pha le hung lak ro an ti chu. Tui fai hmu ding. Ka thaw kha en chu ning ti. Sang hi u nih. An hoi hmel bawk. Fe insir a um naw hle a nih. A sak a hoi dan hi rap thlak. Kangsuri waterfall a tun kan hung suk a. Lai hi chu motor chawlna hmun kha a nih a. Kan hung kai tieng khan chu dei kan ti hle. E, kan hung fe tieng khan chu dei kan ti hle a na chu kan kir tieng ruok chu a lum kan ti ding kan inthuk tap tap hle. Chun mihriem huon tam bawk khawp el a. Delhi le state dang dang a thawka hung an tam a nih. Lain bu fak naw ning a. A san chu bu fak man hi, bu inlak sa le mi char sa. Arsa hi le arsa khawm an char sa. Arsa khawm thlang khat 50 pei. A lei khan bu fakna ding zongin kan infak ding tuhin. Tu tak hin dar 4 an ri ta, zingkar dar 6 a thawka kan suk kha dar 4. Tu chen hi hung man la fak naw nih, phing chu ṭam um hle, phing ṭam chu um hle an ta. Hi plate khat hi za 50 an ti. A dang ṭhe ta a nih, a tui kawng vawng thil meng pek naw ngal. A tlang boruok le a scenery an hoi hle a nih. Good morning, guys. Tu tak hin Amlarem-a kan lo um a, homestay thu kan suk tum mek a. Dar 7 minute 55 an ri ding an ta a. A boruokin hoi vang vang khawp el a. Kan homestay umna hi. An man bawk a, sang le zanga chau a nih a. MS Sungrong Homestay a nih a, Jaran, West Jaintia, Meghalaya laia um a nih. Hung tlung ngei ngei ro. Hi kan motor-hai chu kan zuk suk fai zo ta a. Ka ruolhai khawm an insiem mek a. Ka ruolhai an insiem ṭan mek a nih. Vawisun hin Shillong pan kan ta. Shillong-a thawkin Guwahati kan pan ding. Shillong khawpui kan lut ding tina a ni chu. Meghalaya inzin ei fe a hriet ding chu raincoat chite, chinte choi nge ding kha chu ruo hi sur thut thut hlak leiin weather hi hril thiem an tak hle a nih. Amlarem chu tuhin ka suksan ding a ta. Tu taka a boruok um dan chu December thla lai ang thaw ko ni a dei dan chu. Tui khawm an nei ṭha, water resource khawm an nei ṭha. Tui chu 24 hour a suk pek tawk la, an pui naw reng reng tui tieng pang chu. Chuong tieng chu lung an hmang ngai naw a. Ka lung ko pa hian ti hin fawk in rem bawk. Nak fe khawp el. Bak kien. Eini hai thaw an na. Chu chu Sunday ni leiin dawr inkhar a tam a. Fe, thaw ngaina kan hriet naw, kan phing a ṭam tak, thingpui khawm kan du. A chu, thingpui zo, thingpui zo. Hotel a um lo. Nai a nai ni ni. Nai a nai ni nan langa. An hoi hmel hle ni. Lum lai tak fein la insil ngei ngei ka ti. Na sabon le insilna ding ka choi se naw leiin kan sil ta naw ding ni. Ta kan fall fena. A sak tina ti hi. A mawi hle ni. Ka fang kuna lai hai hi ka zuk en a le. Ka ruolhaiin lung nuoia sunga meihol an lakna hlak kha ni an ti. Lan rong mak ve deu chu. Hi, ui. A dum vong hi. A na chu hi hi, hi an thil lak hi a tak tak pa ni naw. A duplicate met an ti chu. Kha le khan naupang fel deu deu khan. Ticket an lo kat te ni. Pakhat lut man cheng nga. How much? Fifty per head. Eh, cheng nga ka ti, pakhat a 50 ni chu. You will pay me. A lut man. Ka hril tang khan kan umna ti kan fena tieng hi. Cherrapunji ang thaw ni. Ruo hi tla mar mar rana. A chat hman naw reng reng. A dei bawk. Phe Phe Fall fe kan tum chu, hotel hin kan zuk cha ta. Thil kan zuk fak a. Tuhin fe kan tum a. Sum phai zing na sela ni kan fe tum nei. Sum phai kha thel rap la kan. Phe Phe Fall kan fe zing na kan inring mek a. Sum phai zing na sela ti kun fe kan ta. Chun stick man hi cheng 10 a ni. A lampui hi local-in an siem leiin poisa pakhata 50 che den mi charge a ni. Kan fe hun an tir kan ti siam. Hi ni Phe Phe Fall an ti, Phe Phe Fall an ti chu kan tlung ta a. Phe Phe Fall a tuiin hoi dan ni khu a bung surel ni. Tui rat bawk. Insil chak a um hle ni. Ma pasal ruol ko fe la ti sil inchom ru ta rek em em e ti. Na chu ka ti ang kan sum phai zing nasa taluo a. A sak tak mun taka chun dei khawma dei leiin ka fe khawpui deu re. An hoi le ni phe phe fall an ro hi. An sang bok. Tu tak hin insil dan ni kan ngaituo a, kan insil le kan insil lo ding chu kan hriet naw. An hoi dan an ro a tui khawma pawl vong. Shall I show the waterfalls also? Einin, mak ve deu pakhat chu einin tui sunga thokin phaiphin kha. Einin tui sunga thokin phaiphin hi lak lak ka an ni chu. Hnuoi hi ngin an chau kua. A ku tam em em a ni phaiphin lakna hi. Hi va hi, hi ngin. An chau kua. A sunga thokin phaiphin tha tawk tak nung lak lak ni. Phaiphin hi zuk en ei ti, oh, a quality hi. An ro, phaiphin quality. Hi ang phaiphin. Hi ang phaiphin in bol nan mang lak ni. Mak ve deu chu hi. A tam khawp el hi pakhat chau ni naw lai, ken pakhat chau kong lak a. Sei a sei. Hmun dang khawma lo mani. Tlangval Martina College umna lai tak ka rum tu tak hin. A hmun a fai bok a, an hoi hle ni. Mai kin dong i duk na, a sung ruok chu kan lut naw ni, Martina um naw le. Tu taka kan umna hi Lungkorok, Shillong. Ko pu zuk view thei na na. A hmun an hoi ve khawp el. Memorial pakhat ve chu ni nga thei na chu. An thil ziek kan tiem thei el naw. An ṭawng nan ziek a. He, kan hung ti ngai. Ta kan ta kan chu sir lai vel a ni lei chu chu Pathienni na tu hai thar ka su bera. Ka ruolpa Mark le, hey, golfing. An ti pet chu, an hril pet kha. Ka fe ding a nih. An hoi le hoi naw ka ven sin ding. They want church or what? Golfing. An hril pet chu ni. Really cool, man. Hmun an hoi le ni. Vui thlakna chu. Ruo hi lo sur mar mar a. Te vui thlak tak a nih. Hei. An hoi hle ni. Mipui. Okay, just wait, wait, wait. Golfing an ti hi. Hi na ei camera-a zir ta naw leiin an lang nal ta naw khawp el a. Hi. An hoi ve khawp el. Ha dam hle ni. A boruok te hi. Ruo a lo sur mar mar ran bok. A fe ka man tam. Entry gate-a khan 50 ei pek a. Kan lutna taphawt hi. 50 rate deu vawng a ni Shillong hi, 50 kan pek ta ngat ngat a ni. Shillong an hril lar em em. Centre Point. Yeah. Centre Point kan tlung an ta. Mipui an tam le ni Pathienni nia chu. A bazar pawl le, a khawlai leng pawl le, a ruosur le, an vak pawl le. Iengtik khawmin bazar a um. Khawti ti khawm bazar a um vawng a nih. Slim and hair. Dam maw? Nuar men. Ka phing a ṭam taluo ta, tu tak ken. Medium plain, plain, I don't want plain. You need it. Thil kan zuk fak ding, tu tak ken. Pork, chicken, beef, chicken ball. Hi ti ni za dawn, ti ni za dawn. Hi ni za dawn ti chu. Hang fak phawt ka ti, phing a ṭam thul ta. Thawngaina am ta na. Kan zuk kir ding, Umiam Lake lai kan zuk cha ta. A lo lien hle a nih Umiam Lake hi. Umiam Lake hi la hriet huai ta ding chun, dam, electric an lakna kha a nih. Hi tuiin tling kawlna, hi tui hi an che pak pak le, electric an lak lak a nih. A lien hle a nih. Chun an thuk taluo chu an hril dan a nih. Kei le la hung inlang ka ti. Hi a nih Umiam Lake chu.